السلام علیکم، ببو خیر اٹی۔ نعیمہ زہری بلوچستان میڈیا تون اوار۔ اینو سرینا ہوٹل ٹی نن ساڑی ان، داڑے اسہ ثقافتی و ایگزیبیشن اس تخنگانے، ہمو نیاڑیک ہرا کہ اراتے ٹی تینا کاریم تے کیرہ اور اوفتا کاریم کو مون مستی کس خنپک تا، اینو داڑے دا حوالہ اٹ داڑے اسہ پروگرام اس تخنگانے۔ ببو کان نن ہرن دا اسٹال آتے اور نمے بھی نن نشان تینہ تا۔ ہنو کہ نم خننگ ٹی ارے کہ داڑے مختلف اسٹال آک لگوکو اور داڑے بلوچی ڈریس بھی ارے، پشتو، دا نم خنرے، پشتو ڈریس آک ہم داڑے خلوکو اور اسٹال آتے ٹی پینٹنگ بھی ارے اور مختلف داڑے اسٹال خلوک ءِ۔ اور دا نم خنرے کہ دو ئنا جوڑ کروکو، دا ڈریس آتے نم ہبو کہ دا کل ءِ تا دو ئٹ جوڑ کرینو اور دا بھاز جوانو اسہ ہیت اسے کہ دا ننا ہمو نیاڑیک ہرا کہ اراتے ٹی تینا کاریم کیرہ، اوفتا دا کاریم ءِ مون مستی ہترنگ کے اور اوفتے ہائی لائٹ کننگ کے۔ بھاز جوانو اسہ پروگرام اس تخنگانے۔ ببو کان ہیت کینہ، اینو نا دا پروگرام نا ہرا کہ چیف گیسٹ ءِ میڈم شکیلہ، نن اوڑتون ہیت کینہ، اونا رائے ءِ ہرفینہ۔ کل آن مالو بھاز بھاز منت وار۔ بالکل ای داڑے ایز چیف گیسٹ بسٹ۔ دا یو این ایچ سی آر نا کہ ارے نا فائنینشل یعنی سپورٹ تون اوار آئی ڈی او، ہرا کہ افغان ریفیوجیز آتا کاریم کیک، اسپیشلی ہرا کہ افغانیک بسنو، ہمیکہ مائیگریٹ کرینو، حالات آتا وجہ غان کافی ٹائم ہنداڑ رہینگنگ ٹی ءُ۔ اوتیکن ہندا انیشیٹو ہلکسر کہ اوتا ہرا کہ دو ئنا کاریم کو، ہرا کہ ہمے پشتون کلچر نا ہن تا کاریم کو، ہرا کہ گلم نا کاریم کیرہ یا مال و مڈی ہرا اوفتا کاروبار ءِ، اوتا زی آ کرینہ، داتا 10 آر ویز ءُ، اوتا زی آ دا کاریم کرینو، اوتا یعنی ہینڈی کرافٹ پروموشن نا زی آ کاریم کرینو۔ تو گودی، دا اوفتے کہ اسہ جوانو اپرچونٹی سے، ہمو کہ ریفیوجیز آکو ہرا کہ فائنینشلی بریرہ، ہچ مفک ایتو تا، بجائے داڑان کہ او کس آ بوجھ مریر، بجائے پین انتن، اوتا انت کہ دو ئنا ہنر ءِ، انت کہ اوتا کاریم ءِ، اودے بہتر طریقہ ٹی کہ ارے نا داڑے مونی ہتنگنگ ءِ۔ داڑتو اوار ای ہندا امید ظاہر کیوہ دہنکہ داتا پروموشن کن بھاز کاریم کننگ ءُ۔ ہندن ننا کلچرل ڈپارٹمنٹ ءِ تو بایدے کہ ننا ہم ہرا کہ بلوچی کشیدہ کاری ءِ، اونا زی آ چنکو چنکو آرگنائزیشنز تو کاریم کننگ ٹی ءُ۔ یعنی دوچ نا پن ای ہلیو، بیڈز نا ای ہلیو، پین ترقی فاؤنڈیشن کننگ ٹی، بی آر ایس پی کننگ ٹی داتا زی آ کاریم۔ تو ہرا کہ ننا ثقافتی بلوچی کلچرل کاریم ءِ، اونا پروموشن کن کہ ارے نا بایدے ہندنو پلیٹ فارمز مریر اور اوٹی کہ ارے نا ننا کشیدہ کاری، ننا مخلوق نا کاریم تے مونی دیرہ۔